Fell-awen ansuf yis-wen, hi ra neɣ ass-a di lmasira-nneɣ, neɣ di hikli n Icawiyen di tmurt n Dzayer, amek i nwalef, u mamek ad nkemmel, day di tmurt-nneɣ i teqqlem, seg ixf n Luras, niɣ si Batent, baɛd ad din ha nutla ɣer Imaziɣen, neɣ nutla ɣer tarwa n Icawiyen, wa ɣ-d-ucen tutlayt-nsen ɣef matta, mamek i deryen deg usemmad wis 10. Ad nebdu f massa niɣ f yemma-s n Luras. Azul a Hiba, tanemmirt i cem. Nečč lukan ur d-rrayeɣ-c ur izemmer c lḥal ad xelḍeɣ wis 10 wa ad qqimeɣ ur d-rrayeɣ c. Rriɣ-d f izerfan-inu, rriɣ-d f tlelli-inu, rriɣ-d f wawal-inu, f yiles-inu, rriɣ-d f tmurt n Dzayer mamek i tella. Amek i nwalef-nneɣ f tikli-nneɣ, ahem lmaṭaleb ixessa, ahem tuccḍa-nneɣ. Ass-a neggur di yikli-aya wis 10, abac ad nini i nniḍam belli neččni yudan ukkel i yaggukren, ukkel ad kkren s yiǧ mec illan, wa ad ttuḥasben, u lazem tamurt-nneɣ ad tuli s lḥaǧet tatrart, wa ad tili di-s lɛadala d ttenmiya, u kullec ad yili, wa ad kkren imakaren, wa ad nḥasben s Saɛid, s Butefliqa, s Ben Ṣaleḥ, s lejmaɛt-nsen ukkel, u tanemmirt-nnun, u dima ad nerreẓ wala neknu. Ssalamu ɛlaykum. Mselxir fell-awen. Neččni, uxxam n Luras, ccɛb ukkel ameqqran, nexs ad nekkes lḥukuma-aya n yiserraqen n lmafya, bac ad mmukksen ukkel, wa ad ṭṭebqen ccabab akken llan, nexs ccabab akken llan ad yeḥkem. Wa ad nḥaseb imesɛulen imeqqranen ukkel. Qbel wa ad nḥaseb imeẓẓanen, lazem imeqqranen. Limafya imeqqranen akken llan lazem ad mḥasben ukkel. Wa ad negg ddustur n ccabab akken llan ad ḥekmen lblad, ncallah, wa ad kksen ṭṭuɣat-aya. Wassalamu ɛlaykum. Bab. Tenna-yi matta xsa, nniɣ-as matta xsa, xsa tamurt-nneɣ ad teɛdel, u xsa surtout lhawiyt-nneɣ ad twella am zik, ad twella am la zik, tamurt-nneɣ lazem ad nṣeɛ fi-s. Dayen. U teɛjeb abay u kemmlet hemma. U baɛd ncallah ad teɛdel ncallah. احنا اليوم جينا مطالبين بالتغيير، مطالبين ضد الجهوية، ضد العنصرية، كلنا جزائريون، شاوي، غربي، ترقي، شرقي، صحراوي، قبايلي، تلمساني، شلحي، تيبازي، جزيري، ما يهمناش. احنا اليوم جينا ضد العنصرية، ضد الجهوية، رحيل الباءات، رحيل النظام، رحيل الفاسدين، رحيل الطغاة. كل واحد عنده الجرأة إنه يجي يحكم الجزائر ويديها لبر الأمان، ماذا بينا، مرحبا به أي واحد. رانا كرهنا من الوجوه القديمة وكرهنا من العبيد تاع الأشخاص. السلام عليكم. Ssalamu ɛlaykum. من قلعة الثوار، إن شاء الله نحييكم. Neččni ncallah d Icawiyen, nenna u tlata nenna, nenna-t l 54 u nenna-t l 2019 ncallah. Ra neččni di ra lḥirak ccaɛbi bac tḥerrer Dzayer, u netqeddem ncallah kamel. Ssalamu ɛlaykum. من قلعة الثوار، إن شاء الله نحييكم. Neččni ncallah d Icawiyen, nenna u tlata nenna, nenna-t l 54 u nenna-t l 2019 ncallah. Ra neččni di ra lḥirak ccaɛbi bac tḥerrer Dzayer, u netqeddem ncallah kamel. Azul fell-awen, ass-a d lǧemɛa wis 10, ass-a ad neggur ukkel, s yemma-tneɣ, s sut yemma-tneɣ, imeddukal-nneɣ, aytma-tneɣ, ukkel f lǧal n tlelli n tmurt-aya, wa ad tekker l'équipe akken llan, werɛad ad tẓemmi di tmurt, wa ad tili tmurt-nneɣ d tanwart deg ammas n tmura n yudan. Saḥit u tanemmirt. Tanemmirt.